เฮ็ดหยังอยู่ เสี่ยว? บักสายดา โอ้ เสี่ยว เว้าแนวนี้เลย บ่จบ บ่จบ เสี่ยวมีหมากแดงห้าวขายบ่? มิได้ แล้วเสี่ยวมีเห็ดกระจาขายบ่? มิได้ แล้วเสี่ยวมีหยังขาย? มิได้เผลอเลย แล้วเสี่ยวล่ะ มีไม้ขายบ่? มิได้ มิได้ไม้เผลอ ไม้ดู่ ไม้แต้ล่ะ ส่ำนี้ ส่ำนี้ล่ะ โลละ 1,000 2,000 มิได้ แล้วเสี่ยวล่ะ มีไม้หยังขาย? เอ้า บักสายดานี่ก็ มิได้ไม้เผลอเลยนะ ได้แต่ไม้เก้งขี้ เอาบ่? ไม้แก้งขี้ล่ะเป็นแบบใด เสี่ยว? ไม้แก้งขี้ล่ะคือสิเป็นไม้ราคาแพงเนาะ ไม้แก้งขี้นี่เขาเอาไปเฮ็ดฮากไม้ฮากยาบ่? มิแม่น มีบ่ มิจักไม้เก้งขี้ บักสายดานี่กะนะ ไม้เก้งขี้นะ นี่ นี่ อันนี้ไม้เก้งขี้นะ อุ้ย ไม้แก้งขี้แบบนี้ล่ะ อยู่เวียดล่ะมีหลาย อยู่เวียดล่ะเขาเฮ็ดไม้ถู่ ไม้จิ้มแข่วล่ะส่งมาให้ลาว อุ้ย บ่เอา บ่เอา มิว่าไม้ถู่กับไม้จิ้มแห่วนะ เขาเอาไม้เก้งขี้เฮ็ด แม่นๆ เสี่ยว โอ้ย มิเชื่อแล้ว ขี้กินโนดเด้ มิซื้อบ่?